Djavadjavay tusa kadjamadjaman na makaitjen anan a suljivatj. Saka tucu a kadjamadjaman a uri tja supuin a kai nua Cemas, imaza i tua tjaucikel ni Luka, imaza i tua sangasan a kayan, imaza i tua 1 karan patje 38 a karan. 路加福音1章1到38節。 Tisun a namapaqaljay a ti Tiafilu, tjuruvu a na pavala a venecik a remaluay tua patjara mareka na mapasusu anga i tjanuitjen a kinudan. Sa kilaingan tua sinitjaucikel tjanuitjen azua a mareka na pacun a kemasi patagilj tazua kinudan. A mavan a namasan rutjaucikecikel tua kai nua Cemas. Au saka tiaken uta na kivavada aken angata tua patjara aicu a kemasi patagilj a kilaruay. Mavan a ku sinikipuvarungan tu a venecik a pasa tjanusun. A kilaing tua pinadjadjalidjalidjalidjan tua su sikeljangan tua kaulidan nazua su kinitjaucikel a tulu. Ka ti Hirut anan a huanti nua se Yudaya, izua za macidilj a parakaljay i tua kuni nua tjaivilivililj ni Apiya, a pinaka ti Zikaria. Au azua cekel nimadju tjaivilivililj ni Yarun a pinaka ti Ilisapay. Azua tiamadju a mandrusa a namapaseqetj a caucau i tjaiqayaw tua Cemas. Sa pasusu aravac tua pazazekatj anga katua pinenetj nua Cemas, saka neka angata nu sikapuapualj. Au neka nu aljak, ayatua a maqulip ti Ilisapi. Au na mevulung anga uta tiamadju. Pai, sepacengceng tu mavan anga azua tiamadju a takuningan. Saka kipusengsengan ti Zikaria tua sengsengan nua parakaljay i tjaiqayaw tua Cemas. Au kiparaing tua kakudan nua parakaljay sa lisuk a kuzipi, manu sepacengceng ti Zikaria tua uri sema tua umaq nua Cemas a ljemama tua sarurum. Manu ka ljemamama tazua sarurum timadju, inulinuli i sasaw azua a namaqepuqepu a sikataqaljan a mapuljat. Au kipapacun tjai Zikaria a sasekauljan i tjarivavaw nua Cemas, a namalingedjelj i tjaikanavalj tua lalaran tua sarurum. Au ka pacun ti Zikaria pasasamalji sa pasamarekutj. Pai ivu azua sasekauljan i tjarivavaw tjaimadju a maya tucu. A Zikaria, maya marekutj, ayatua a linangeda anga a su kiqaung. Au azua su cekel a ti Ilisapit, uri pualjak tua uqaljay, papungadai anga timadju tu ti Yuhan. Au kisun a maleva sa su kapuzangal. Au ki maleva uta a tjuruvu tua pinualjakan tjaimadju. Au uri namasan paravac timadju i tjaiqayaw tua Cemas. Au inika uri temekel tua kana vava anga a budu. Au saka uri sinpeljuqan nua tjaljaparavacan a vavak a kemasi tua pinualjakan. Au uri a pakicepeliv tua tjuruvu a tjaivilivililj ni Israil a pasa tua na 'emati a Cemas niamadju. Au ki varung katua picul ni Ilia a sivaik nimadju a kitjausangas tua Cemas a uri a padjadjaljun tua marka kama katua marka aljak. Au azua ru pa'ece'ecev a caucau uri papuvarungan tua varung nua nanguangua' a caucau, saka uri a padjele timadju tua sedjalep tu a kirangezan nua Cemas a ta'alja'aljan aya. Pai, kivada ti Zikaria tuazua sasekaulan i tjarivavaw, anema uri ku sikeljang tua namaya tucu? Pai, tiaken a ramaljeng anga ken, au ramaljeng anga uta a ku cekelj aya. Manu temvela tiamadju azua sasekaulan i tjarivavaw, tiaken ti Kapali aken i tjai'ayaw aken tua Cemas, au sinkaulan aken a pa'aivu a pataucikel tjanusun taicu a na penakalevaleva a kai. Pai, aicu a ku kai ki mapasusu sakamaya nu madjaljun anga azua 'adaw. Ljakua ayatua inika sun a na masalu, uri ma'emu sun sa su kacule'. Inika sun a uri makaya 'ivu a patje tua sika mapasusuan a 'adaw nua patjara aicu ayai. Pai, azua marka caucau tjakaljavaljava tjai Zikaria, au samalji tu cuay aravac timadju i tua uma' na Cemas, manu ka sasaw timadju, inianga ka makaya a kiaivuan tjaiamadju. Au pai, kemeljang anga tiamadju tu na pacun tua na pakisumalji a sinipakeljang i tua uma' na Cemas. Au tjara tjuatjuap anga tiamadju tua lima, ayatua ma'emu anga tiamadju. Pai, ka ma'acuvung anga a 'adaw nimadju tua kipusengsengan, vaik anga a sema tjuma'. Inika cuacuay mavunglay anga azua cekelj nimadju a ti Ilisapit. Ki'ilja ti Ilisapit a 5 'iljas, sa 'ivu a maya tucu, tucu kini palikuzan aken nua Cemas tua ku sikasusiaan i tua 'ali'ali aya. Ka sikaunem anga a cavilj a sekaulan nua Cemas a sasekaulan i tjarivavaw a ti Kapil a pasa Kalalaya i tua mataita a 'inaljan a pinaka Nazari. Sa vaik a uri pasemalaw a sema tua tjumas a vavayan a ti Maria a namapapenet anga tua pucekelj katua zua pinaka ti Yusif a tjaivilivililj ni Davidi. Pai sema tjaimadju ti Capali, sa 'ivu, kana suljivatju tisun a pinakisumalji a kiljivak, kinizangan sun nua Cemas ayai. Pai samalji aravac ti Maria tusa namaya tucu a kai, sa pakakinemnem tusa kai tu sinanemaya a pacugan. Manu 'ivu tjaimadju azua sasekaulan i tjarivavaw, Maria, maya marekutj, pinakisumalji anga sun a pinili' nua Cemas. Pai uri mavunglay sun, sa su pualjak tua u'aljay, au ki su papungadani anga tu ti Yesu. Uri masan paravac a caucau timadju, au aljak nua tjaljaparavacan a Cemas uri ayain, au uri pasevaliten nua Malailaing a Cemas tua sevalitan a ti Davidi a masan huangti, au uri masan huangti i tua tjaivilivililj ni Yakubu a patje mamiling, au a sipaljavakan nimadju ki neka nu papatjezuan, aya. Ivu ti Maria tuazua sasekauljan i tjarivavaw. Inianan ka ken a kemeljang tua uqaljay, au kemuda saka izua namaya tucu, aya. Manu temvela azua sasekauljan i tjarivavaw a ivu tjaimadju. Uri kizangan sun nua tjaljaparavacan a Vavak, au uri ljakeven sun nua picul nua Cemas. Manasika azua uri sipualjak a tjaljaparavacan a aljak, aljak nua Cemas uri ayain. Pai, kinemenemu azua su cungulan a ti Ilisabi a ramaljeng anga, mavunglay anga tu uqaljay, au timadju a pinaka inika pualjaljak, tucu enem anga a qiljas tu kinavunglayan. Ayatua neka nu inika valay nua Cemas, aya. Ivu ti Maria, pai, sasekauljan aken nua Cemas, ulja mapasusu a su kai i tjanuaken, aya, sa vaiki anga nazua sasekauljan i tjarivavaw, aicu kai nua Cemas. Sa tucu a sinan apulu a kai, imaza i tua 38 a kalan. Ivu ti Maria, pai, sasekauljan aken nua Cemas, ulja mapasusu a su kai i tjanuaken, aya, sa vaiki anga nazua sasekauljan i tjarivavaw. Tucu a sinipupatarevan, 情願服事主, kiparaing tua Cemas tua sinipapusengsengan tjayau. 在教會裡，我們的確能看到各種樣貌的馬利亞。有的婦女雖然沒有讀過書，卻用清潔整理教會的環境來服事上帝。有的婦女則以自己所擅長的財務、音樂、行政、帶領活動等恩賜，來參與上帝國的建造與事奉。 這些婦女的背景雖然不一樣，但彼此都有一個共同點，就是謙卑順服、甘心樂意服事主。Sinaya tucu a kadjamadjaman, a na kiparaing a paulit tua kipusengsengan tua sengsengan nua tja Kama Cemas. Saka namaya tjitjen a mapuljat, ulja tjen a na kiparaing tua kisekaulj tjayau tua tja Kama Cemas, nu namatazua, nu namitjatekuan a tjen a kiparaing, namasizuan tjen a ta nangata tua namasiljevan, a namasipuzangalan, a kiparaing, a kipusengsengan tua sinipapusengsengan nua tja Kama Cemas. Azua mana sinipapupicul tjanuitjen tucu a kadjamadjaman. Sa aicu a sinipakinemenem tjanuitjen, 當我接到教會的服事邀請，是當作一種挑戰， 還是對主充滿信心，情願參與服事主呢？Sinaya tjanuitjen tucu a kadjamadjaman, a uri tja kigaljuin a kinemenem, ulja tjen a na gemalju a kinemenem, aya ka na pasemalaw ka inuli. 充滿能力的創造主，我相信出於你的話沒有一句不帶著能力。我樂意回應你的呼召，相信你的應許必定成就在我身上。 奉救主耶穌基督的聖名祈求，阿們。Maljimalji, maljimalji tucu a kadjamadjaman, namakatjina miseljaseljang, semupu kilaruay tua kai nua Cemas, saka maljimalji, palemeken nu inika na malunguaq a ku sinupuan a kinacalisianan. Sa ki mun a kilaruay anga pacun a mumalj, sa nu a kilaruay a pacun tua sinanemaya tucu a kadjamadjaman tua tja kinitulu tua tja sinupu a kai nua Cemas. Saka maljimalji, ulja tjen a na suljiva tucu a tja kiniadavan, 大家平安。